ဂီၤလၢအဂ့ၤ, ဟါလၢအဂ့ၤ, နံၤလၢအဂ့ၤ, ပှၤဒိကနၣ်တၢ်ဖိကိးဒ်နီၢ်ဂၤဒဲး, ဒီးတနံၤညါအံၤ တဟါညါန့ၣ်နီၤ ပဟဲတိၢ်နီၣ်လီၤပသးဒီးလံ, ပဟဲတိၢ်နီၣ်လီၤပသး ဟဲတဲပၠးအုၣ် ဒီးတမူတကိးမုၢ်ဂၤဖးတံၢ် ပှၤဒိကနၣ်တၢ်ဖိကိးဒ်နီၢ်ဂၤဒဲး လၢနတဲတၢ်တဲလၢအသီတဖျၢၣ်ဒီး ဒီးကနၣ်မ့ၢ်မုာ်ဒီး လဲၤဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါစၢၤလၢ like, share ဒီး subscribe ယ့ၣ်နီၤ. ဒီးတၢ်တဲဖျၢၣ်န့ၣ် ကိးဝဲဒၣ်ခိၣ်တီလၢ ဖိၣ်ဃဲဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခွါခံဂၤနီၤ, ဖိၣ်ဃဲဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခွါခံဂၤ, ကၠီကွံာ်လၢတဂၤ, နတဲကၠီကွံာ်လ့တဂၤနီၤ, ဖိၣ်ဃဲဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခွါခံဂၤအံၤ လၢနတဲကစီၤပၤန့ၣ်မၤနၢၤအီၤနီၤ. ဒီးမ့ၢ်တၢ်တဲဖျၢၣ်ဒီးကမၤသးဒ်လဲၣ်နီၤ, တမူတကိးမုၢ်ဂၤဖးတံၢ် ပှၤဒိကနၣ်တၢ်ဖိကိးဒ်နီၢ်ဂၤဒဲး ဒီးပဆိကမိၣ်ဒ်နီၤ ပတမၤယံာ်မၤနီၢ်ပသးလၢၤဘၣ်, နတဲပကလဲၤလၢဖိၣ်ဃဲဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခွါခံဂၤ အဂ့ၢ်အကျိၤလီၤ. တဲကၠိဝဲဒၣ်လၢခံလၢပျၢၤန့ၣ်တဘျီ, လၢနတဲဒူပူၤသဝီပူၤန့ၣ် အိၣ်ဒီးဝဲဒၣ်ဒီး နတဲကစီၤပၤအဝ့ၢ်အိၣ်တဖျၢၣ်ယ့ၣ် ပှၤတၢ်တဲဒီးဝဲကစီၤပၤဝ့ၢ်တဖျၢၣ်န့ၣ်ဒုး, လီၤဘီလီၤမုၢ်ဘၣ်ဃးလၢပျဲၢ်ဖိဘီၣ်ဖိဒီး အိၣ်ညီထီၣ်လၢခံကယၤသၢကယၤယ့ၣ်နီၤ. လၢနတဲကစီၤပၤအဝ့ၢ်ပူၤဖဲန့ၣ် အိၣ်ဒီးဒီးနတဲဖိၣ်ဃဲန့ၣ် အိၣ်ဒီးတဂၤယ့ၣ်, တၢ်လၢနတဲဖိၣ်ဃဲတဂၤန့ၣ်ဒုး, အမိၢ်တအိၣ်ဘၣ်, အပၢ်တအိၣ်ဘၣ်, အပုၢ်ဝဲၢ်န့ၣ်တအိၣ်ဝဲနီတဂၤဘၣ်နီၤ. ပှၤ နတဲဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ် ဒ်သိးလၢတၢ်တဲဝဲဖိၣ်ဃဲန့ၣ် အိၣ်ဒီးဒီးနတဲအတကိးအိၣ်ဒီးယ့ၣ်နီၤ, တၢ်လၢအတကိးတဂၤန့ၣ်ဒုး အိၣ်ဝဲဒီးအမိၢ်ဒီးအပၢ်ဒီးအဖံဒီးအဖုခဲလၢာ်ယ့ၣ်လီၤနီၤ. ပှၤ နတဲမ့မ့ၢ်ဒ်သိးလၢနတဲကစီၤပၤဟီဒုး, ဘၣ်တနံၤန့ၣ် ဝဲကိးဖှိၣ်ဝဲဒၣ်နတဲဒ်သိးလၢဒူဖိသဝီဖိ ပှၤအိၣ်ဖဲဒူပူၤသဝီပူၤန့ၣ် ကဘၣ်ဟဲအိၣ်ဖှိၣ်ဝဲလၢနတဲအနူန့ၣ်, ပှၤဟဲအိၣ်ဖှိၣ်တဘျီညါန့ၣ် ဒ်သိးလၢနတဲကစီၤပၤန့ၣ်နီၤ တဲလီၤဝဲဒၣ်, အအံၤနီၤ ပှၤကညီလၢအကဲဖိၣ်ဃဲဆၢခိၣ်မ့ၢ်အိၣ်န့ၣ် ဘၣ်ဃးလၢယဒူပူၤယသဝီပူၤန့ၣ် လ့ၤတက့ၢ်တဘၣ်အိၣ်ဘၣ်တဲဝဲ, ဘၣ်ဟးထီၣ်အိၣ်ဝံၤလၢတၢ်ချၢလီၤတဲဝဲ လၢသဝီချၢလီၤ. ဘၣ်ဃးလၢဒူပူၤသဝီပူၤဒုးအိၣ်ဒၣ်န့ၣ်ထဲနီၤ ပှၤအိၣ်ဒီးပှၤမိၢ်ဝၤပၢ် ပှၤဖံဝၤဖုတဒူၣ်န့ၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်ပှၤကညီလၢကဲဖိၣ်ဃဲဆၢခိၣ်မ့ၢ်အိၣ်ဒီး အအံၤဒုး ခဲမုၢ်ဆ့ၣ်ဒုး သးကမၢသးပျဲၢ်ဒီးဟးစၢ်ကွၢ်တဲဝဲ, သးပျဲၢ်မ့ၢ်ထံၣ်န့ၣ်နီၤ သးကမၢသးပျဲၢ်န့ၣ် နီၤဟးထီၣ်ဝံၤခါအံၤလီၤ. ဒီးနီၤ ပှၤနတဲဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ် ဒ်သိးလၢနတဲဒူပူၤသဝီပူၤန့ၣ် အိၣ်ဒီးဝဲဒီးနတဲဖိၣ်ဃဲဖိန့ၣ်အိၣ်ဒီးယ့ၣ်, ကိးန့ၢ်ဝဲဒၣ်နမံၤလၢ နတဲကၠီကွံာ်လၢ, နကၠီကွံာ်လၢ, နတၢ်လၢနတဲကၠီကွံာ်လၢန့ၣ်ဒုး ဖဲန့ၣ်ခါဒီးအနီၢ်ဆံးဒ့လီၤ. အိၣ်ဖဲနတဲယဲၢ်နံၣ်အဃုနံၣ်ဧါန့ၣ်နီၤ, ပှၤမ့မ့ၢ်လၢနတဲမုၢ်ဆ့ၣ်ထီၣ်တဘျီညါန့ၣ် ဒ်သိးလၢနတဲမူကၠံမါယၤဒီး ဟးစၢ်ကွၢ်ဝဲဒၣ်လံ, ဟးစၢ်ကွၢ်စၢ်ကွၢ်ဝဲဒၣ်ဒီး ပှၤ နတၢ်တလိၣ်ဒုးတအိၣ်ဘၣ်နီၤ တဲဝဲ, ဘၣ်ကလဲၤကွၢ်ပၠးဒီးလၢသဝီ လၢန့ၣ်အိၣ်ခံဖျၢၣ်သၢဖျၢၣ်ကွၢ်ဒီး ဝဲလဲၤကွၢ်န့ၣ်နီၤ ဝဲထံၣ်ဝဲလၢနတဲဖိၣ်ဃဲအိၣ်ဒီးန့ၣ်နီၤ, ဖိၣ်ဃဲအိၣ်ဒီးန့ၣ်ဒုး အိၣ်ဝဲတဂၤလီၤ. ပှၤလဲၤကးန့ၣ် မိၢ်ပၢ်တအိၣ်နီတဂၤဘၣ်နီၤ, ပှၤတထံၣ်ညါန့ၣ်ဒုး မူကၠံမါယၤတၢ်ကဲ နၤဒုးဘၣ်ဃးလၢဒူပူၤသဝီပူၤဒုး, အအံၤဒုးတဲဝဲကစၢ်စီၤပၤဒုးတၢ်ကလုၢ်ဟဲလီၤလံ, နအိၣ်ဒုးတသ့လၢၤဘၣ်တဲဝဲ, နကဘၣ်ဟးထီၣ်အိၣ်က့ၤလၢတၢ်ချၢလီၤတဲဝဲ. ဒီးတဲဝဲဖါတံၢ်ဧၢ တဲဝဲ ယမိၢ်တအိၣ်ယပၢ်တအိၣ်ဒီး တဲဝဲ ယအိၣ်ဖဲဒူပူၤသဝီပူၤဒီး ယအိၣ်မုာ်မးတဲဝဲ, ယမ့ၢ်အိၣ်လၢတၢ်ချၢတဂၤ ယအိၣ်ပုၢ်ဝဲလဲၣ်တဲဝဲ, အ့ နဖိဒံဖိသၣ် ယမ့ၢ်တဲဒၣ်န့ၣ် နတပာ်လံၤပာ်ကဲတၢ်ဘၣ်တဲဝဲ, ပှၤမ့ၢ်တဲနၤလၢဟးထီၣ်နဟးထီၣ် ပှၤနတဲဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်ဝဲန့ၣ် မၤတဘၣ်နၤနီၤ, ဖဲနတဲမိၢ်ကၠံမါယၤဟဲဆၢကတီၢ်န့ၣ် ဒ်သိးလၢနကိးဒီး ကိးဝဲလၢနတဲကၠီကွံာ်လ့ယၤန့ၣ် အတၢ်ဟဲထံၣ်ချုးအီၤယ့ၣ်, မ့မ့ၢ်လၢတကိးဒီးတူၢ်ဘၣ်ဝဲတမုာ်ဘၣ်, တူၢ်ဘၣ်ဝဲဒီးသူၣ်ဘၣ်ဒိသးဘၣ်ဒိဒိၣ်မး ပှၤနတဲဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်ဒီး မ့မ့ၢ်လၢတကိးဒီးက့ၤဝဲလၢအမိၢ်န့ၣ်, ပှၤတဲဝဲမိၢ်ပၢ်ဧၢ အအံၤဒီးတဲဝဲ, သးခွါဖိၣ်ဃဲတဂၤဒီး, အအံၤဒုးဘၣ်ဃးလၢကစီၤပၤအပျဲၢ်အဘီၣ်ဒီး တၢ်ဟဲနီၤဟးထီၣ်အီၤလံတဲဝဲ, အမိၢ်တအိၣ်အပၢ်တအိၣ်ဒီပုၢ်ဝဲၢ်တအိၣ်ဘၣ်န့ၣ်တဲဝဲ, အအံၤ တၢ်ကလဲၤတဲညီလၢကစၢ်စီၤပၤဒ်, အဖိခွါဧၢ လဲၤတဂ့ၤ, တၢ်လၢကစၢ်စီၤပၤတဂၤ တမ့ၢ်ပှၤလၢသူၣ်ဂ့ၤသးဝါဘၣ်တဲဝဲ, နလဲၤဘူးဧါ, အါ လဲၤဘူးဝဲဒီးတဲဝဲ, ပှၤနတဲဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ် လၢနတဲမုၢ်ဆ့ၣ်ထီၣ်တနံၤဒ်သိးလၢနတဲ ကၠီကွံာ်လ့အီၤန့ၣ် ဃိးဝဲပလဲၤ, ဝဲလဲၤလဲၤလဲၤ တုၤဝဲလၢနတဲကစီၤပၤ မုၢ်ခီၣ်ထံးန့ၣ်နီၤ, ပှၤမ့မ့ၢ်လၢအပျဲၢ်မိၢ်ကၠံမါယၤတကးဒၣ်ဒူတၢ်အံၤနီၤ, အံၤ နဖိဒံဖိသၣ်န့ၣ် နကလဲၤဖဲလဲၣ်တဲဝဲ, ယကလဲၤလၢကစၢ်စီၤပၤအိၣ်တဘျီ, နလဲၤဝဲနုာ်သ့ဒံးဝဲလဲၣ်တဲဝဲ, အံၤယကစးနၤဒ်, ဆၢကတီၢ်န့ၣ် နတဲဖးကွံာ်လ့အီၤဒီးအိၣ်ဃိးဝဲဒၣ်ဖဲန့ၣ် မ့မ့ၢ်လၢနတဲအပျဲၢ်မိၢ်ကၠံမါယၤဒီး က့ၤကးဝဲန့ၣ်, ပှၤတဲဝဲကစၢ်စီၤပၤဧၢ, အအံၤဒုး ပှၤဖိသၣ်ဒုးဟဲလၢနအိၣ်တဂၤနၤတဲဝဲ, အကဲမတၤလဲၣ်, အၢ တဲဝဲသးတသ့ၣ်ညါယဲၢ်ဘၣ်သးထံၣ်ဘၣ်နီတဘျီဘၣ်တဲဝဲ, ဒီးတဲဝဲက့ၤတဲဘၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ဟဲဝဲန့ၣ်, တၢ်လိၣ်တၢ်ထါအိၣ်မံၤမံၤဧါဒီး, တၢ်လိၣ်တၢ်ထါမ့ၢ်အိၣ်ဘၣ်ဒီး ဆိကမိၣ်ဒီးဟဲဝဲမုၢ်ဂၤလီၤနၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ် ဒ်သိးလၢနတဲမိၢ်ကၠံမါယၤန့ၣ် က့ၤတဲဘၣ်ဝဲန့ၣ်, ကဲဖိဒိၣ်ခွါ, ဝါလီၤန့ၢ်လံ တဲဝဲ. ဆၢကတီၢ်န့ၣ်ဝဲလဲၤတုၤဝဲဒီး ကၠီကၠီၤပၤန့ၣ် ဝဲဘါလီၤဝဲဃဲနီၤ. ပှၤ ဒီးနဟဲလၢ ဖါတံၢ်အိၣ်ဒီး တၢ်လိၣ်တၢ်ထါအိၣ်မနုၤလဲၣ်နၤ တဲဝဲ. ဖါတံၢ်ဧၢ တဲဝဲ, သးတၢ်လီၢ်အိၣ်ဝဲ တဲဝဲ. သးခွါဖိၣ်ဃဲအံၤဒီးနီၤ သးကွၢ်ဒီးသးသူၣ်ကညီၤဘၣ် သးသးကညီၤဘၣ်အီၤ. အအံၤဒီး တဲဝဲ သးနၢ်ဟူလၢ ကနီၢ်ဟးထီၣ်က့ၤအီၤလၢဘၣ်ဃးလၢသဝီချၢ လၢဝ့ၢ်ချၢဒီး အကလဲၤအိၣ်က့ၤဒီးမတၤလဲၣ်. တဲဝဲ, ကလဲၤအိၣ်ဒီးမတၤ တသ့ၣ်ညါဘၣ် တဲဝဲ, အကျဲဒၣ်ကစၢ်လီၤ. ဒီးမၤဝဲကန့ၣ်ရံၣ်မးနီၤ တဲဝဲ တံၢ်ကၠီၤပၤ. အအံၤဒီး တဲဝဲ မ့ၢ်မံၤ အမ့ၢ်မံၤဒီး မ့ၢ်က့ၤအိၣ်က့ၤယၤလၢယမိၢ်ယပၢ်အိၣ်လၢယဖုအိၣ်န့ၣ်, တသ့ဘၣ် တသ့ဘၣ် တဲဝဲ. ဖိၣ်ဃဲန့ၣ် ဘၣ်အိၣ်လၢဖိၣ်ဃဲလီၤ တဲဝဲ. ယအိၣ်လၢနမိၢ်နပၢ်ယၤလီၤ, နဖိသၣ်အံၤ နကဟဲစိာ်ကါယၤ တဲဝဲ. ဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ်အီၤဒီး မ့မ့ၢ်လၢနတဲဖးကွံာ်လ့အီၤဒီး မၤတဘၣ်နီၤ, အဝဲတဲကၠီကၠီၤပၤတန့ၢ်ဒီး, မ့မ့ၢ်ကန့ၣ်ကန့ၣ် ဖါတံၢ် အအံၤဒုးဘၣ်ဒီးယက့ၤလီၤနီၤ, အဝဲက့ၤ ဝဲက့ၤက့ၤက့ၤတုၤဒီးဝဲလၢမိၢ်ပၢ်အိၣ်န့ၣ်, ကွၢ်ဒီးဝဲမိၢ်ပၢ်ဧၢ, အအံၤဒုးယလဲၤတဲဝံၤလံနီၤ, တဲတန့ၢ်ဘၣ်နီၤ တဲဝဲ, ယတဲမနၤလံ, လဲၤတဂ့ၤ လဲၤတဂ့ၤ, ဘၣ်နီတမံၤဘၣ် မ့ၢ်ဘၣ်ဃးလၢ သးခွါဖိၣ်ဃဲဒၣ်န့ၣ်ဟ့ၣ်, ဝဲလဲၤဃီဝဲန့ၣ် ဝဲလဲၤလဲၤကီ, ဝ့ၢ်ခွါ, ဝ့ၢ်ခွါဖိၣ်ဃဲ, ဝ့ၢ်တဘၣ်လီၤခွါ တဲဝဲ ဒီးနအိၣ်ဧါ, ဒီးယအိၣ်မး တဲဝဲ, ဒီးတဲဝဲ ယကတဲာ်ကတီၤပာ်ယတၢ်ဘိၣ်ဝဲနီၤ, ခဲမုၢ်ဆ့ၣ်န့ၣ် ဘၣ်ဒီးယကဘၣ်ဟးလီၤ, ယမ့ၢ်တဟးဘၣ်ဒီး ကစၢ်ကၠီၤပၤပျဲၢ်ဘီၣ်မ့ၢ်ဟဲလီၤဒီး ကမၤသံဘၣ်ဖုယၤဒီး, အၢဒီး တဲဝဲ ခွါ မၤတဘၣ်ယဲၢ်ဘၣ် တဲဝဲ, တၢ်ဟဲဝံတၢ်ဟဲကၠီၤတခါဒီး တဲတသ့တဲတဘၣ်ယဲၢ်ဘၣ် တဲဝဲ. နမ့ၢ်လဲၤအိၣ်လၢပှၢ်မုၢ်သီထိဂ့ၤဒီး ယကလဲၤဟးအိၣ်တကိးတၢ်တဘျီတဘျီယဲၢ် တဲဝဲ, အၢဒီး ခွါ တဲဝဲ ဘၣ်နီတမံၤဘၣ်, ဒီးဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ်ဝံၤဒီး ဝဲလဲၤဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါဝဲနတဲ ဖိၣ်ဃဲကၠီၤကွံာ်လၢယဲၢ်နီၤ, ဝဲလဲၤဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါဝဲတဘျီညါန့ၣ်ဝံၤ ပှၤ အဝဲက့ၤလီၤနၤ, လၢနတဲမုၢ်ဆ့ၣ်ထီၣ်တဘျီညါန့ၣ် မ့မ့ၢ်လၢနတဲဖိၣ်ဃဲကွံာ်လၢဒီး ကတဲာ်ကတီၤထီၣ်တၢ်ဘိၣ်ဒီးဝံၤလံနီၤ, ဝံၤဒီးဝဲဒီး တၢ်ဘိၣ်တဘိၣ်န့ၣ် ပစံၣ်လီၤဝဲဃီဒီး ပလဲၤပဟးထီၣ်ကွံာ်ဝဲလၢနတဲဘၣ်ဃးလၢကစၢ်စီၤပၤအဝ့ၢ်တဘ့ၣ်န့ၣ် နီၤ, ဝဲလဲၤလဲၤသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤ, ခီလီၤပှၢ်မုၢ်သီထိပူၤန့ၣ် မ့ၢ်ဘီၣ်သိၣ်ကိးတၢ်သူကိးတၢ်အၢကိး, ဝဲထိၣ်ဖိလံၣ်ဖိဒီးပှ့ၤသီၣ်ကယါယံလီၤနီၤ, မၤတဘၣ်ဘၣ်, အအံၤဒုး ပမိၢ်တအိၣ်ပပၢ်တအိၣ်ဘၣ်ဒီး ဘၣ်ဃးလၢကစၢ်စီၤပၤသးအၢဒၣ်ဒုးတုၤလၢ မ့ၢ်မၢလီၤတၢ်ကလုၢ်လၢပဘၣ်ဟးဒီးခါန့ၣ်ဒီး ဘၣ်ဟးလီၤ တဲဝဲ ပက့ၤအိၣ်တဘူၣ်လၢၤဘၣ်. ဝဲဟး, ဝဲန့ၣ်ဝဲဟးဟးဝဲ ဝဲလဲၤအိၣ်ဝဲဒ်သိးလၢ တဲပှၢ်ဖးဒိၣ်တဘ့ၣ်န့ၣ်အပူၤန့ၣ်နီၤ, အိၣ်ဝဲတဂၤ, ပတဲလၢဖိၣ်ဃဲဒၣ်န့ၣ် ပှၤမ့မ့ၢ်လၢနတဲကစၢ်စီၤပၤအခူအဝ့ၢ်ဒုးနီၤ, ဘၣ်ဖဲနတဲဆၢကတီၢ်န့ၣ်ဒုး ဘၣ်ဃးဒ်သိးလၢနတဲ တၢ်ဆူးတၢ်ဆါလီၤယဲၢ်နီၤ. ပှၤနတဲတၢ်ဆူးတၢ်ဆါလီၤဘျီယၤန့ၣ်ဒုး ဘၣ်ဃးလၢအခူအဝ့ၢ်န့ၣ်နီၤ ပှၤကညီသံဒုးဒီဒူၣ်ဒီထၢယဲၢ်လီၤနီၤ, မ့မ့ၢ်လၢနတဲအခွါကၠီကွံာ်လ့ဒၣ်န့ၣ်ဒုး အမိၢ်အပၢ်ခံဂၤန့ၣ်နီၤ ဘၣ်ဝဲတၢ်ဆူးတၢ်ဆါဒီးပသံဝဲနီၤ, ပှၤတထံၣ်ညါန့ၣ်ဒုး မၤသ့မၤဘၣ်လၢၤဘၣ်, တုၤလၢအမိၢ်အပၢ်သံဝဲန့ၣ်ဒုး ပှၤကဲထီၣ်က့ၤဖိၣ်ဃဲယဲၢ်လီၤနီၤ. မ့မ့ၢ်လၢအဖုဒၣ်န့ၣ်ဒုး ပှၤတဲဝဲအိၣ်ဒီးကသံၣ်ကပၤတၢ်အူတၢ်ပီယဲၢ်န့ၣ်ဒုး မၤသးတၢ် ဘၣ်ဃးလၢတၢ်ဆူးတၢ်ဆါဒုးနီၤ တၢ်မၤတန့ၢ်ယဲၢ်ဘၣ်နီၤ, ဝဲအိၣ်က့ၤဝဲဒၣ်အဖုခံဂၤန့ၣ် ပှၤနီၤဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ်နီၤ မ့မ့ၢ်လၢနတဲ ကၠီကွံာ်လ့အီၤန့ၣ်, အအံၤဒုး ယၤသ့ၣ်ယကဲထီၣ်က့ၤဖိၣ်ဃဲလံ တဲဝဲ. ဘၣ်ဃးလၢဒူပူၤတဝီပူၤဒုး တဲဝဲ ယအိၣ်တမုာ်လၢၤဘၣ် တဲဝဲ, ယကလဲၤအိၣ်က့ၤဒီးယခွါဖိၣ်ဃဲလၢ တဲဝဲ လၢပှၢ်ဖးဒိၣ်ပူၤန့ၣ်လီၤ, ဒီး နဘၣ်လီၤ တဲဝဲ နအိၣ်တမုာ်လၢၤ, ယအိၣ်တမုာ်လၢၤဘၣ်, တၢ်ကစီၤပၤတဲဝဲလံဒီး မ့ၢ်ကဲအီၣ်ဖိၣ်ဃဲန့ၣ် နအိၣ်လၢခိပူၤလၢဝ့ၢ်ပူၤတန့ၢ်လၢၤဘၣ်ဒီး တဲဝဲ, အၢဒီး ဖုတဲအကွၢ်လၢနၤလီၤ, မ့မ့ၢ်လၢဖုဒုး ဘၣ်ဃးလၢဒူပူၤတဝီပူၤဒုး ဖုတဲအိၣ်တမုာ်လၢၤယဲၢ်ဘၣ် တဲဝဲ, မ့မ့ၢ်လဲၤဒီး ဖုဒုးကပျၢ်နခံလီၤ တဲဝဲ, ပှၤတဲဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ် အိၣ်ဝဲဖဲန့ၣ်န့ၣ် ခံသီသၢသီဒီး ပှၤတဲ မ့မ့ၢ်လၢနတဲကၠီကွံာ်လ့အီၤနီၤ, ဒီးအဖု ဒီးဖုဒၣ်န့ၣ် ပထွဲးအီၤဒီး ပလဲၤအိၣ်က့ၤဝဲလၢနတဲဒူ လၢတဝီချၢန့ၣ်နီၤ, လဲၤအိၣ်က့ၤဝဲလၢနတဲဖိၣ်ဃဲ ကၠီကွံာ်လ့အိၣ်န့ၣ်နီၤ, အိၣ်ဝဲဒၣ်ဖဲန့ၣ်ဒီး ပှၤနတဲတနံၣ်ဘၣ်တနံၣ်နီၤ, တနံၣ်ဘၣ်တနံၣ်, မၤအီၣ်ခုးမၤအီၣ်သံၣ်ဒုး ဘၣ်ဃးတၢ်ဖံးအီၣ်မၤအီၣ်ဒီး မၤအီၣ်ဝဲဒၣ်ဖဲန့ၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်လၢ တၢ်တဲဝဲဒ်သိး ကစီၤပၤခူအဝ့ၢ်ဖဲန့ၣ်တဖျၢၣ်န့ၣ်ဒုး ခီမ့ၢ်လၢ တဲဖိၣ်ဃဲနီၤ ကၠီကွံာ်လ့ဒီး ကၠီကွံာ်လ့န့ၣ် အဝဲဟးထီၣ်ကွံာ်ဝဲဖဲန့ၣ်တဘျီညါန့ၣ်ဒီး မ့မ့ၢ်လၢကစီၤပၤခူအဝ့ၢ်န့ၣ်ဒုး တမုာ်တခုၣ်လၢၤဘၣ်နီၤ. အခူအဝ့ၢ်န့ၣ် အိၣ်က့ၤဝဲဒီးတၢ်ကိၢ်တၢ်ဂီၤ တၢ်ကီတၢ်ခဲ ဘၣ်ပျံၤတၢ်ဘၣ်ဖုးတၢ်ဒုးအိၣ်ညီအမျိုးမျိုးနီၤ. ပှၤ ဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ် ဒ်သိးလၢကစီၤပၤအခူအဝ့ၢ်န့ၣ် တၢ်တဲလီၤဝဲတမျၢ်အိၣ်ဒီးတဒူၣ်ယီၤ တၢ်လၢတမျၢ်တဒူၣ်န့ၣ်ဒုး အိၣ်ဒီးတၢ်အူတၢ် ပီသ့ တၢ်အူတၢ်ပီဒီး မျိုးဘၣ်မျိုးလီၤနီၤ. ဟဲနုာ်လီၤဝဲလၢဒူပူၤတဝီပူၤန့ၣ်မ့ၢ် က့ၤမူဝဲပှၤကျီၢ် ပှၤပနၢ် ပှၤကသ့ ပှၤကဆီ အသ့ၣ်ညါလၢၤဘၣ်နီၤ. ဟံးဝဲပှၤတၢ်ထူးတၢ်တီၤန့ၣ် မၤဝဲယါန့ၣ်ဒုး အမျိုးမျိုးလီၤ. လၢနတဲမုၢ်ဆ့ၣ်ထီၣ်န့ၣ် ဒ်သိးလၢဒူဖိတဝီဖိန့ၣ် လဲၤတဲဘၣ်ဝဲဒ်သိးကစၢ်စီၤပၤန့ၣ်နီၤ. ပှၤတဲဝဲကစၢ်စီၤပၤဧၢ, ပအိၣ်မးလၢခံလၢညါန့ၣ် ဘၣ်ဃးလၢတနူဝၤတမျၢ်သ့ၣ်တဖၣ်ဒီး ပဘၣ်ထံၣ်နီတဘျီလဲၣ်နၤ တဲဝဲ. ဒီးခါကနံၣ်ဒုး တဲဝဲ တမျၢ်ကျါရၤလံ တဲဝဲ, ဟဲနုာ်လီၤလၢပဒူပူၤပတဝီပူၤအံၤ တဲဝဲ, ဟံးညီပကျီၢ်ပပနၢ် ဘၣ်ဃးလၢပတၢ်ထူးတၢ် တီၤန့ၣ် ဟံးဝဲလၢာ်ကၠီန့ၣ် တဲဝဲ, ဘၣ်မၤဒ်လဲၣ်နၤ တဲဝဲအံၤ, နကဲလၢကၠီလိၣ်ကၠီပၤဒုး ဘၣ်တီခိၣ်ရိၣ်မဲ နီတစဲးဖိဘၣ်ဒီး, ပှၤတဲဝဲ မ့ၢ်ပျဲၢ်ဖိဘၣ်ဖိ, အံၤဒုး တဲဝဲဒူဖိတဝီဖိနီၤ ခိးကနၣ်နီတစဲးဖိ တဲဝဲ, အအံၤ တဲဝဲ တနၤညါဒုး သးကမၢသးပျဲၢ်န့ၣ် တဲဝဲ အတၢ်နုာ်လီၤအိၣ်ခိးဒံး တဲဝဲ, ဘၣ်ဃးလၢခူဃၢဝ့ၢ်ဃၢတဝီဃၢန့ၣ် သးကမၢသးပျဲၢ်န့ၣ် အိၣ်ခိးဝးဝးလီၤ. ပှၤနတဲတၢ်တနၤန့ၣ် ဘၣ်ညီလၢနတဲလါပှဲၤယ့ၣ်နီၤ, လါပှဲၤန့ၣ် ဒ်သိးလၢနတဲတမျၢ်ခိၣ်တဂၤဒုး ဟဲလီၤဒီးလံနီၤ ဒီးအပျဲၢ်ဒီးအဘီန့ၣ်, ပှၤဟဲလီၤတုၤဝဲထံၣ်ညါန့ၣ်ဒုး မ့မ့ၢ်လၢနတဲကစီၤပၤပျဲၢ်ကျါဒုးနီၤ တပာ်ဝဲတၢ်နီတမံၤနီၤ, တဒၣ်ဝဲဒီးနတဲဒုးနါဖးထီန့ၣ်, ဝၢ်ကျီဝဲထံၣ်တဒုထံၣ်တဒု, အိၣ်, ထံၣ်ညါန့ၣ် ဝၢ်လီၤဟံးဝဲတၢ်ထူးတၢ်တီၤ ဝၢ်လီၤဝဲလၢနတဲကစီၤပၤခူဝ့ၢ်န့ၣ်ဒုး ဝံဝဲတၢ်ထူးတၢ်တီၤဒုး ဒီဒူၣ်ဒီထၢယ့ၣ်လီၤနီၤ. ပှၤနတဲဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ်ဒုး မၤသ့မၤတဘၣ်လၢၤဘၣ်နၤ, အအံၤဒုး တဲဝဲ ပှၤနီၤ ကစၢ်စီၤပၤဒုးဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်, ယတၢ်ဟဲဒုး မ့ၢ်အလိၣ်ကမၣ်ကလဲၣ်နၤ တဲဝဲ, လၢခံလၢညါန့ၣ် တထံၣ်ဘၣ်နီတဘျီလၢၤဝဲတၢ်ကါအံၤဒီး သးပျဲၢ်ဒုး သံညီအိၣ်ညီလၢအဂၤဆံတဆံဘျဲၣ် ယတၢ်လၢတမျၢ်တဒူၣ်ဒုး တမ့ၢ်တမျၢ်မုၢ်ဆ့ၣ်မုၢ်ဂီၤဘၣ် တဲဝဲ, ဘၣ်မ့ၢ်တမျၢ်လၢအိၣ်ဒီးတၢ်သူတၢ်ပူၤကသံၣ်ပံၤကသံၣ်ကျၢၤတၢ်အူတၢ်ပီယ့ၣ်လီၤ, မ့မ့ၢ်တမျၢ်ဒုးဆိကမိၣ်ထီၣ်ဝဲဃဲနီၤ အံၤဒုး တဲဝဲ, မ့မ့ၢ်ဒ်သိးကစၢ်စီၤပၤဒုးဆိကမိၣ်ထီၣ်ဝဲဃဲနီၤ အအံၤဒုး တဲဝဲ မ့ၢ်ယကဘၣ်မၤဒ်လဲၣ်, မၤသ့မၤဘၣ်လၢၤဘၣ် တဲဝဲ, ဒူဖိတဝီဖိဒုးနီၤ ပျံၤတၢ်ဖုးတၢ်သ့ၣ်ဒုး မၤသ့မၤဘၣ်နီတပူၤလၢၤဘၣ်, ပှၤကစၢ်စီၤပၤန့ၣ် ဆိကမိၣ်ထီၣ်ဝဲန့ၣ်ဃဲ ဘၣ်အိၣ် တဲဝဲ သးနီၣ်ဘၣ်က့ၤလၢ တဲဝဲ သးဖိဒိၣ်ခွါခံဂၤန့ၣ် တဲဝဲ, ကၠီကွံာ်လၢၢ်ဒီးကၠီကွံာ်လ့ခံဂၤန့ၣ်, အအံၤဒုး ဘၣ်ဒီးယမ့ၢ်လဲၤလၢအအိၣ်ဒီး ယမ့ၢ်မၢဟးက့ၤမၤစၢၤယၤဒီး ဘၣ်ဃးလၢတမျၢ်ဘၣ်ဒီး တၢ်ဟဲတဘူၣ်လၢၤဘၣ်ဒီး တၢ်ဟဲဒုးတဘူၣ်လၢၤဘၣ် တဲဝဲ, ဝဲနတဲမ့မ့ၢ်လၢနတဲကၠီကွံာ်လၢၢ်ဒီးကၠီကွံာ်လ့န့ၣ်နီၤ ဘၣ်ဃးလၢအဖုတဂၤဒုး တၢ်ဟ့ၣ်လီၤတၢ်အူတၢ်ပီဒုး နတဲလၢလၢပှဲၤပှဲၤယ့ၣ်လီၤနီၤ, ဘၣ်ဃးလၢတၢ်အူတၢ်ပီန့ၣ်နီၤ, တၢ်လၢနတဲကၠီကွံာ်လၢၢ်ဒီးကၠီကွံာ်လ့အဖုခံဂၤန့ၣ်နီၤ နတဲကၠီကွံာ်လၢၢ်ဒီးကၠီကွံာ်လ့အဖုန့ၣ်, ဘၣ်ဃးလၢတၢ်အူတၢ်ပီန့ၣ်ဒီး အသ့ဝဲလၢပှဲၤယ့ၣ်လီၤနီၤ, ပှၤနီၤ ဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ် အဖုန့ၣ် မၤလိဝဲဘၣ်ဃးလၢတၢ်အူတၢ်ပီန့ၣ်နီၤ, ဖဲအဝဲမၤလိဆၢကတီၢ်န့ၣ် ဒ်သိးလၢနတဲကစီၤပၤအပျဲၢ်အဘီၣ်န့ၣ် လၢတၢ်ဟဲဒၣ်လံနၤ, တၢ်ဟဲဘျီညါန့ၣ်နီၤ ပှၤတဲဝဲဖိဒိၣ်ဧၢ အအံၤဒုးလၢပခူပူၤလၢပဝ့ၢ်ပူၤ ဘၣ်ဃးခါကန့ၣ်ဒုးနီၤ ပအိၣ်ပဆိးဒုးတသ့အါလၢၤဘၣ် တဲဝဲ, ပအိၣ်ဒီးပဘၣ်အိၣ်လၢတၢ်ပျံၤတၢ်ဖုးပူၤလဲၤလဲၤလီၤ တဲဝဲ, အအံၤဒီးတဲဝဲကစၢ်စီၤပၤန့ၣ် မ့ၢ်ဟဲကိးန့ၢ်က့ၤနၤ, တဲဝဲ မ့ၢ်နက့ၤမၤစၢၤအီၤ, အါ, က့ၤဘူၣ်ဝဲလဲၣ်နၤ, ပဝဲဒၣ်ပကဲဖိၣ်ဃဲဒီး ပအိၣ်လၢဒူပူၤတဝီပူၤ ပအိၣ်တန့ၢ်ဘၣ်ဒီး တဲဝဲကစၢ်စီၤပၤတဲဝဲဝံၤလံဒီး တဲဝဲ ပက့ၤအိၣ်တသ့ဘၣ်ဒီး ပဘၣ်အိၣ်လၢဒူချၢတဝီချၢဒီး, အ့ က့ၤတဲကျၢၤဘၣ်ဒ်န့ၣ်ဝံၤလီၤ တဲဝဲ, က့ၤတန့ၢ်ဘၣ်ဒီးန့ၣ် ဘၣ်အိၣ်လၢတၢ်ချၢလီၤ, တခါကန့ၣ်ဒီး ယအိၣ်လၢတၢ်ချၢဒီး ယအိၣ်မုာ်လံ, ဘၣ်ဃးလၢဒူပူၤတဝီပူၤဒီးပှၤ မ့ၢ်သးက့ၤအိၣ်လၢယဲၢ်ဘၣ် တဲဝဲ, ပှၤတဲဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ် အပျဲၢ်မိၢ်ကၠံမးယၤဒီးမၤတဘၣ်နၤနီၤ, ဃိဒီးပက့ၤဝဲန့ၣ်နီၤ ဝဲက့ၤက့ၤက့ၤတုၤဝဲလၢကစၢ်စီၤပၤအိၣ်န့ၣ်နီၤ, က့ၤတုၤလၢကစၢ်စီၤပၤအိၣ်ဘျီယၤန့ၣ်နီၤ ကစၢ်စီၤပၤတဲအီၤဖဲလီၤ ယမ့ၢ်လဲၤကိးဖိၣ်ဃဲဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခံဂၤန့ၣ်ဒီး နဟးက့ၤပၢၢ်ထီၣ်ဒီးခီလီၤလီၤဒီး တဲဝဲ, ပှၤတမ့ၢ်ဘၣ်အံၤ ကစၢ်စီၤပၤ တဲဝဲဒၣ်ကါအံၤ တဲဝဲ, ဘၣ်ဃးလၢဖိၣ်ဃဲန့ၣ် တဲဝဲ တၢ်အိၣ်လၢဒူပူၤတဝီပူၤတန့ၢ်ဘၣ် တဲဝဲ, အအံၤဒီး တဲဝဲ အတၢ်တဲသးက့ၤပာ်စၢၤအီၤ တဲဝဲ, ယတဲဘၣ် ကစၢ်စီၤပၤန့ၣ် ဘၣ်ဃးလၢဖိၣ်ဃဲန့ၣ် အိၣ်လၢဒူပူၤတဝီပူၤတန့ၢ်ဘၣ်န့ၣ် အဝဲနၢ်ပၢၢ်ဝဲဒၣ်လီၤ. ပှၤနီၢ်ကစီၤပၤဆိကမိၣ်ဒီး မ့ၢ်အလိၣ်ယဲၢ်ကၢ်လဲၣ်နၤ, ဘၣ်ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခွါခံဂၤအံၤဒီး တဲဘၣ်ကၢ်န့ၣ်လီၤဒီး အအံၤဒုး တဲဝဲဆိကမိၣ်ဒီးဝဲနၤ ပှၤဘၣ်ဒီးသးဟ့သးဒိၣ်ယၤဖးဒိၣ်ညါ, နီၢ်ကစီၤပၤန့ၣ် ဆိကမိၣ်ဒီးဝဲလၢသးဝံၤန့ၣ်, ဘၣ်ဆၣ်ဒီးနီၢ်ကစီၤပၤန့ၣ် တဲပိၢ်တဲအါ တၢ်နီတဖျၢၣ်လၢၤဘၣ်နီၤ. ပှၤတဲဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး လၢနတဲမုၢ်ဆ့ၣ်ထီၣ်ဒီးတနံၤနီၤ ဝံၤဒီးသးကစၢ်စီၤပၤန့ၣ် မိၢ်ကၠံမးယၤတဒူၣ်မၢလီၤတကျိးနီတဂၤဘၣ်. တဲဝဲသးကလဲၤညီလၢသးကစၢ်ဒၣ် ဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ် ဒ်သိးလၢနတဲ ကစၢ်စီၤပၤန့ၣ်နီၤ ဟူးထီၣ်လဲၤဝဲလၢကစၢ်န့ၣ်နီၤ ကိးဒီးအပျဲၢ်န့ၣ် ခံဂၤသၢဂၤန့ၣ် ပလဲၤဝဲန့ၣ် ဝဲလဲၤလဲၤလဲၤတုၤဝဲလၢနတဲဖိၣ်ဃဲအိၣ်န့ၣ်နီၤ တုၤလၢဖိၣ်ဃဲအိၣ်ဘျီယၤန့ၣ် တဲဝဲဖိဒိၣ်ဖိၣ်ဃဲဧၢ, အအံၤဒုးဖါတံၢ်ဒုးကဟဲဃ့ဝံသးစူၤနၤဖးဒိၣ်လီၤ တဲဝဲ. အအံၤဒီးတဲဝဲနက့ၤမၤစၢၤဝဲဖါတံၢ်ဒ်, ဘၣ်ဃးလၢဒူပူၤတဝီပူၤ ဘၣ်ဃးလၢတမျၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤ တဲဝဲ. နခါကန့ၣ်ဒုး တဲဒ်သိးတမျၢ်တဖၣ်ဒီး အါထီၣ်ရူၢ်ရူၢ်လီၤ တဲဝဲ ဟဲလီၤဖုဒၣ်လၢခိပူၤလၢဝ့ၢ်ပူၤန့ၣ် တဲဝဲ. အအံၤဒီးတဲဝဲ အမ့ၢ်တမံၤမ့ၢ်တမံၤလီၤ တဲဝဲ နက့ၤမၤစၢၤဝဲဖါတံၢ်ထံမၢ် တဲဝဲ. နတဲပှၤလံဒီး ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်အိၣ်လၢဒူပူၤတဝီပူၤတန့ၢ်ဘၣ်ဒီး အအံၤဒီးပအိၣ်လၢတၢ်ချၢလံဒီး တဲဝဲ. ဘၣ်ဆှၢနၤဒံးအီၤ တဲဝဲ. တမ့ၢ်ကန့ၣ်ဘၣ် တဲဝဲ ဖိဒိၣ်, ဘၣ်လိၣ်ဆိကမိၣ်လၢၤဘၣ် တဲဝဲ. အအံၤဒီးတဲဝဲ နမ့ၢ်က့ၤအိၣ်မ့ၢ်မုာ်သ့ၣ်ဒီး နက့ၤမၤစၢၤဝဲဖါတံၢ်ဒံး တဲဝဲ. က့ၤမၤစၢၤဖါတံၢ်မ့ၢ်ဝံၤအီၤန့ၣ် နမ့ၢ်သးဟးက့ၤဝဲန့ၣ် နဟးက့ၤကၢ်ဟီ. ဒီးတဲဝဲ ယမ့ၢ်က့ၤမၤစၢၤနၤဒုး ယက့ၤမၤစၢၤနၤသ့နီၤ, မ့မ့ၢ်လၢ ယမ့ၢ်က့ၤအိၣ်ဒီးပှၤလ့တက့ၢ်နီၤ ယက့ၤအိၣ်တသ့ဘၣ် တဲဝဲ. အၢ အၢ တဲဝဲ. ဝဲနတဲဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ်နီၤ ဒ်သိးလၢနတဲ ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်နီၤ ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခွါခံဂၤန့ၣ်နီၤ ပျးထီၣ်ဝဲနတဲ ကစၢ်စီၤပၤခံဒီးပဟး ကပျးဝဲခံနီၤ. ဟးက့ၤဟးက့ၤဒီးတုၤဝဲလၢနတဲလၢကစီၤပၤခိၣ်ကစီၤပၤဝ့ၢ်န့ၣ်နီၤ ဝဲအိၣ်ခိးဝဲဒၣ်နတဲတမျၢ်ခိၣ်န့ၣ်နီၤ နတဲဖိၣ်ဃဲဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခွါခံဂၤန့ၣ်. အိၣ်ခိးဝဲဒၣ်န့ၣ် ပှၤဘၣ်ညီလၢနတဲဖးဖီမုၢ်အတကွၢ်မုၢ်အဒုး, မ့မ့ၢ်လၢနတဲဒီးတမျၢ်ဒုးနဟဲလီၤလံနီၤ. ဟဲလီၤလံန့ၣ်, မ့မ့ၢ်လၢဖိၣ်ဃဲဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခွါခံဂၤဒုးနီၤ အိၣ်ခိးတူၢ်ဝဲဖဲန့ၣ်ဃဲနီၤ တမၤမ့ၣ်အူဖးဆါဝဲသ့ၣ်န့ၣ် ကွၢ်ကၠိဝဲဖျါလီၤ တၢ်လၢနတဲဖိၣ်ဃဲဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခွါခံဂၤန့ၣ် အိၣ်ဒီးတၢ်စိတၢ်ကမီၤယဲနီၤ. ကွၢ်လၢတမျၢ်ဟဲလံန့ၣ် ပှၤတထံၣ်ညါန့ၣ် အတၢ်ဘျုးကျီဝဲတမျၢ်န့ၣ်, ထံၣ်ညါန့ၣ် နၤကျီယၤကျီ ကျီဝဲကၠိဖိန့ၣ် ပှၤဒ်သိးလၢတမျၢ်န့ၣ် တၢ်မၤတနၢၤဘၣ်နီၤ. တၢ်မၤတနၢၤဘၣ်ဝဲန့ၣ် ပှၤတၢ်ဘျုးခိၣ်တၢ်က့ၤစံၣ်ကဒါဝဲလီၤမၢ်ညီပ့ၤ ထံၣ်ညါန့ၣ်ဒုး မ့မ့ၢ်လၢ တဲ ဖိၣ်ဃဲကၠီကွံာ်လၢဒီး ကၠီကွံာ်လၢအီၤဒီး ပှၤဖး က့ၤဝဲနီၤ. ဟးက့ၤအိၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ်ဖဲန့ၣ် အိၣ်ဝဲကၠိဖိဒီးနတဲမုၢ်ဝါညီယဲနီၤ. တုၤလၢနတဲမုၢ်ဝါဘျီညါန့ၣ် ပှၤတဲဝဲထံကၠီၤပၤဧၢ, အအံၤဒုးပမၤစၢၤနၤဒုးဝံၤလံနၤ တဲဝဲ. အအံၤဒုးဘၣ်ဒီးယကဘၣ်က့ၤဒီးလီၤ တဲဝဲ. ဒီးတဲဝဲနက့ၤလီၤ တဲဝဲဖိဒိၣ် နတအီၣ်မ့ၤအီထံယၤဧၢ. တဲဝဲမ့ၤဖိထံဖိန့ၣ် အီၣ်ဘၣ်မးမးလီၤ. ဒီးတဲဝဲမ့မ့ၢ်ကန့ၣ်ကန့ၣ်နီၤ, ပှၤတထံၣ်ညါန့ၣ်ဝဲန့ၣ် ဝဲဟူးထီၣ်ဝဲက့ၤဝဲန့ၣ် နတဲဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခွါခံဂၤန့ၣ်. ဝဲက့ၤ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 ဒီးတုၤ ဒီးဝဲလၢနတဲလၢအဖုအိၣ်န့ၣ်နီၤ. က့ၤတုၤလၢအဖုအိၣ်ဘျီညါန့ၣ် ပှၤ မ့မ့ၢ်လၢအဖုအကၢ် ဒီးဖဲလီၤတဲဝဲ, လဲၤမၤစၢၤကစၢ်စီၤပၤဝံၤလံဧါ. တဲဝဲဝံၤလံဖု, ဝံၤလံဒီးပဟးက့ၤတုၤခါန့ၣ်ဒီး တဲဝဲအံၤ. ဒီးတဲဝဲမ့မ့ၢ်ကန့ၣ်ဂ့ၤလံနီၤ. မ့မ့ၢ်လၢနတဲဖိၣ်ဃဲကၠီကွံာ်လၢကၠီကွံာ်လၢအီၤဒုးနီၤ, က့ၤမၤအီၣ်က့ၤဝဲနတဲခုးသံၣ်လၢနတဲပှၢ်ဖးဒိၣ်ဘ့ၣ်နၤပူၤန့ၣ်. မ့မ့ၢ်လၢနတဲကစၢ်စီၤပၤဒုးနီၤ ပှၤအိၣ်ဝဲဒၣ်ဖဲန့ၣ်န့ၣ်ဒုး ခံသီသၢသီ, ဒ်သိးလၢနတဲတမုၢ်တမျၢ်န့ၣ်နီၤ တၢ်တဟဲလီၤလၢၤယဲၢ်ဘၣ် နထံၣ်ညါန့ၣ်နီၤ. အိၣ်က့ၤဝဲဒၣ်ဖဲန့ၣ်န့ၣ် ပှၤတဘၣ်ပျံၤတၢ်တဘၣ်ဖုးတၢ်ဒိၣ်ဒိၣ်လၢၤယဲၢ်ဘၣ်နီၤ. အိၣ်အိၣ်တၢ်န့ၣ်ဒုး ကပှဲၤထီၣ်ညီတနွံယၤတနွံဘျဲၣ်န့ၣ်ဒုး ဘၣ်တနၤန့ၣ်ဒ်သိးလၢနတဲ လါပှဲၤမုၢ်လါပှဲၤခိၣ်ထံတီတီန့ၣ် ပှၤတမျၢ်န့ၣ်ဟဲလီၤဒီးလံနၤ. တၢ်တဲလီၤဝဲဒ်သိးလၢနတဲတမျၢ်ခိၣ်တၢ်န့ၣ်နီၤ ဝဲလဲၤလီၤဝဲဒ်သိး လၢနတဲကစီၤပၤနူၢ်ပူၤ လၢကစီၤပၤမံန့ၣ်နီၤ ဝဲလဲၤလီၤဝဲဒၣ်ဖဲန့ၣ်ဖျိနီၤ ဝဲလဲၤဖျိဝဲဒၣ်ကစီၤပၤသးနါပှၢ်န့ၣ်နီၤ. ပှၤနီၤ ဝဲထီၣ်ဝဲဒၣ်ဒီးဝဲထီၣ်လီၤဝဲတီတီကစီၤပၤသးခိၣ်ထီန့ၣ်, သဲရ့ၣ်တဲဝဲ, နသဲဒုးယၤဆဲးလီၤဖဲနဖျိလီၤဝဲလီၤ. ဒီး ဖိဒိၣ် ဒီးတဲဝဲ, ဘၣ်လီၤတဲဝဲ. ဘၣ်လိၣ်တဲဖိတဲအါတၢ်ဘၣ်တဲဝဲ, ဘၣ်ဃးလၢနတၢ်ထူးတၢ်တီၤနီဖဲလဲၣ်, အံၤတဲဝဲနဟ့ၣ်လီၤယၤခဲလၢာ်. ဖိဒိၣ် ဖိဒိၣ် ယဟ့ၣ်လီၤနၤတဲဝဲ. ပှၤဒ်သိးလၢနတဲကစီၤပၤဒီးတဲဒၣ်ဘုတံၢ်ဘုတၢ်လၢာ်နီၤ ပဝဲပျံၤတၢ်န့ၣ် မ့မ့ၢ်လၢနတဲတမျၢ်ခိၣ်ဆူနူ အဒီလၢအကြၢးအိၣ်နဃဲနီၤ ပှၤဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ်နီၤ ဒ်သိးလၢနတဲတမျၢ်ခိၣ်န့ၣ်ဒီး ဟဲဟူးထီၣ် ဘီၣ်နတၢ်ထူးတၢ်တီၤ ဝဲဘီၣ်လီၤဝဲတၢ်ထူးတၢ်တီၤန့ၣ်နီၤ ဝဲဟ့ၣ်လီၤဝဲနတဲတမျၢ်န့ၣ်နီၤ. တၢ်တဲဒီးဝဲကစၢ်စီၤပၤတဂၤန့ၣ် လၢအယီၢ်ဒ့လီၤန့ၣ် အိၣ်ဒီးဒီတဘ့ၣ်ယဲၢ်အီၤနီၤ. ပှၤကစၢ်စီၤပၤဆိကမိၣ်ထီၣ်ဝဲနၤဒုး ယဟ့ၣ်လီၤနၤတၢ်ထူးတၢ်တီၤဝံၤဒီး နဃၣ်လၢချၢဃံဒုးဝဲဒီး ယဖိဒၣ်ဒုးဝဲဒီးကတၢၢ်ကျးဒုး ဘၣ်သံယါဟီတဲဝဲနၤဒုး ပဆိကမိၣ်ပာ်ဝဲလၢအသးပူၤဃဲနီၤ. ဝဲနဟ့ၣ်လီၤဝဲဒၣ်ဝံၤလၢတဘျီညါန့ၣ် မ့မ့ၢ်လၢတမျၢ်ကၠီဖဲလဲၣ် လၢာ်လံဧါ, လၢာ်လံ တဲဝဲ. ဖိဒိၣ်ဧၢ, မ့ၢ်လၢာ်န့ၣ်ဂ့ၤလီၤ တဲဝဲ. ဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ် အဝဲဃၣ်ညီ ဒ်သိးလၢနတဲတမျၢ်န့ၣ် အဝဲကဃၣ်သးဒီး ဃၣ်သးန့ၣ် ပှၤကၠီၤပၤန့ၣ် ထုးထီၣ်ဒီးအဆဲးဝဲန့ၣ် တၢ်ဘၣ်တပျၢ်တစဲးဖိလီၤဒီး ဝဲထံၣ်ညါဒုး ပှၤတမျၢ်သးပှ့ၤအပှၤထုးထီၣ်ဝဲဒီး ပှၤကျီဝဲဒ်န့ၣ် ဘၣ်တပျၢ်ညါကိးဘိတကဲးန့ၣ်နီၤ. ထံၣ်ညါဒုးမၤသ့မၤဘၣ်လၢၤဘၣ်နီၤ သူၣ်ကပူၤဝ့ၢ် မ့မ့ၢ်လၢတမျၢ်တဂၤန့ၣ် တၢ်ဖိကဲၤကၠံဂၤန့ၣ် ကဲၤကၠံဝဲဒီးပလီၤမၢ်ဝဲန့ၣ်နီၤ. ဝဲထံၣ်ညါန့ၣ်ဒုး တၢ်တဲဒီးဝဲလၢနတဲကၠီၤပၤဒီး ကိးပသူမး ကိးပသူ ကိးပသူ ဝ့ၢ် ပျဲၢ်ဖိ အပျဲၢ်ဖိဘၣ်ဖိနၢ်ဟူဒၣ်န့ၣ် ဝဲလဲၤထီၣ်ကွၢ်ကၠိဝဲဒၣ်ဒီး တဲဝဲကၠီၤပၤဧၢ ဒီးနမၤတၢ်လီၤ တဲဝဲနၤ. တဲဝဲ သုကဲပျဲၢ်ဖိဘၣ်ဖိဒီး တဲဝဲသုခိးကျဲယၤလဲၣ် အအံၤဒီးတမျၢ်ဒီးဟဲဝီညီညီလၢယလီၢ်မံညါအံၤ ပှၤသုတဒူၣ်အံၤဒုး ဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ်ဒုးမၤသ့မၤဘၣ်လၢၤဘၣ်နီၤ. ကၠီၤပၤန့ၣ် ကိးဘိလိၤသွံၣ်လဲၣ်လဲၣ်နီၤ ပျဲၢ်ဘီန့ၣ် ဘိၣ်န့ၢ်ဝဲလၢကၠၢကၠၢနးနးဝဲန့ၣ် က့ၤပာ်လီၤက့ၤဝဲလၢနတဲလီၢ်မံခိၣ်န့ၣ် ဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ်ဒုး တၢ်တဲဒီးဝဲဒ်သိးလၢနတဲကၠီၤပၤန့ၣ်ဒုး ဒ်သိးလၢအကိးဘိပူၤလီၢ်တလိၣ်န့ၣ်ဒုးနီၤ ကဲဝဲဒ်သိးလၢ အဘၣ်ဒီးဒ်သိး တမျၢ်ဒီဘ့ၣ်န့ၣ် ကဲဝဲတမျၢ်ဒီလၢအိၣ်ဒီးတၢ်အူတၢ်ပီလီၤ နတဲမုာ်နီၢ်ယံလီၤနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ်ဒ်သိးလၢနတဲကၠီၤပၤန့ၣ်ဟီန့ၣ် အတၢ်ဆါန့ၣ်ဒုးနီၤ တၢ်ဟဲနးဒီးနးဒီးအိၣ်မူဘၣ်ဝဲဒီး ပှၤသ့ၣ်ညါလီၤသးလံနီၤ အိၣ်မူဘၣ်ဝဲဒီးတယံာ်ဒံးဘၣ်နီၤ. တၢ်တဲဒီးဝဲလၢနတဲကၠီၤပၤန့ၣ် အိၣ်ဒီးနတဲအဖိမုၣ်ဖိန့ၣ်ခံဂၤယ့ၢ်နီၤ အိၣ်ဒီးဝဲဒၣ်နတဲအဖိန့ၣ်ခံဂၤယ့ၢ်နီၤ. အဖိန့ၣ်အပိာ်မုၣ်တဂၤဒီးအပိာ်ခွါတဂၤ ပှၤနီၤ တချုးလၢအဝဲသံအီၤန့ၣ် ဝဲကိးဃီၤဝဲနတဲအဖိမုၣ်ဒီးအဖိခွါန့ၣ်နီၤ. ပှၤတဲဝဲအဖိမုၣ်ဧၢ တဲဝဲဖိခွါဧၢ အအံၤဒုးတဲဝဲ မ့မ့ၢ်လၢပၢ်ဒုးနီၤ ပၢ်သ့ၣ်ညါလီၤသးလံနီၤ ပၢ်န့ၣ် တမ့ၢ်အိၣ်မူယံာ်လၢၤဘၣ်. အအံၤဒီးတဲဝဲတချုးလၢနီၤ ပၢ်ခိၣ်လီၤဘၢတဂၤန့ၣ်နီၤ ပၢ်န့ၣ်ကမၣ်လီၤဆွဲနၤတဲဝဲ ဘၣ်ဃးလၢနီၤ နမ့ၢ်ပၢခူ နမ့ၢ်ပၢဝ့ၢ်န့ၣ် တဲဝဲပၢဒ်သိးပၢ်တဂ့ၤနီၤ ဘၣ်ဃးလၢဒူဖိတဝီဖိန့ၣ် အဲၣ်အီၤကွံအီၤ တဲဝဲ တဘၣ်လိၣ်လၢနမၤဆူးမၤဆါအီၤ တဲဝဲ မၤအၢမၤသီအီၤဘၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်တဲဝဲတဲဒၣ်ဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်နီၤ ဒ်သိးလၢနတဲကၠီၤပၤန့ၣ် ထံၣ်ညါန့ၣ် အဝဲသံဝဲန့ၣ်နီၤ. ပှၤထံၣ်ညါဒီးသံအီၤမၤဘၣ်လၢ်နီၤ ဖိခွါန့ၣ် နဖိမုၣ်န့ၣ်နီၤ ပဟီၣ်မးဟီၣ်နီၤ ပဟီၣ်မးဟီၣ် ပှၤဟီၣ်သ့ၣ်န့ၣ် လၢတၢ်သံအီၤဒီးနီၤ မၤတန့ၢ်လၢၤဘၣ်. မ့မ့ၢ်လၢနတဲအဖိခွါတဲဝဲအပျဲၢ်န့ၣ် ပှၤအပျဲၢ်မိၢ်ကၠံမါယၤန့ၣ်ဝဲ အအံၤဒုးတဲဝဲသးပၢ်ဒုးတအိၣ်လၢၤဘၣ် အအံၤဒုး ပကဘၣ်မၤဂ့ၤ မၤဝါက့ၤသးပၢ်တဲဝဲ ပကဘၣ်လဲၤခူၣ်လီၤလဲၤဘါလီၤက့ၤအီၤတဲဝဲ. အဝဲဒၣ် မ့ၢ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ် လၢနတဲမုၢ်ဆ့ၣ်ထီၣ်ဘျီညါန့ၣ် ပှၤမၤဂ့ၤမၤဝါက့ၤဝဲနတဲကစၢ်ကၠီၤပၤန့ၣ် တဘျီညါန့ၣ်ဝဲန့ၣ် ပှၤလဲၤခူၣ်လီၤလဲၤဘါလီၤက့ၤဝဲလၢနတဲလၢကၠၢကၠၢနးနး ပှၤမၤစ့မၤလ့ဝဲဒၣ်ဝံၤတဘျီညါဝဲန့ၣ် မ့မ့ၢ်လၢနတဲ အဖိခွါတဂၤန့ၣ်ဟီန့ၣ် ပှၤဒုးထီၣ်က့ၤဝဲလၢအပၢ်လီၢ်န့ၣ်နီၤ. တထံၣ်ညါန့ၣ်နီၤ ပှၤထံၣ်ညါပှၤထီၣ်လၢအပၢ်လီၢ်န့ၣ်နီၤ အဝဲပျံၤတၢ်ယဲနီၤ. အဝဲပျံၤန့ၣ် တၢ်န့ၣ်တမ့ၢ်တၢ်ဂုၤတၢ်ဂၤဘၣ် အဝဲပျံၤဝဲန့ၣ်ဒီးတမျၢ်တဒူၣ်န့ၣ်နီၤ. အဝဲသးဝဲဒ်သိးလၢတမျၢ်တဒူၣ်န့ၣ် ကဟဲမၤအၢမၤသီတၢ်တဝီဝီတဝီဝီ တၢ်လၢအပၢ်ကၠိန့ၣ် ဟဲမၤအၢဒၣ်အိၣ်န့ၣ် တဲထီၣ်ဘၣ်ညီလၢခံဝီသၢဝီလံယဲနီၤ. ပှၤအံၤဒုးမၤသ့မၤဘၣ်လၢၤဘၣ်နီၤ. ဘၣ်တနံၤန့ၣ်နီၤ ဒ်သိးလၢနတဲကစၢ်ကၠီၤပၤဖိခွါတဂၤန့ၣ် ဝဲတဲဝဲအပျဲၢ်မိၢ်ကၠံမါယၤန့ၣ် အအံၤတဲဝဲ ဘၣ်ဃးလၢသးခူသးဝ့ၢ်ဖျၢၣ်လၢအကမုာ်ကခုၣ်အဂီၢ်ဒီး တဲဝဲသးကဘၣ်ဒွးကွၢ်နီတစဲးပှဲၤနၤတဲဝဲ. မ့ၢ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ် ဝဲတဲဝဲအပျဲၢ်မိၢ်ကၠံမါယၤ အအံၤတဲဝဲနလဲၤဝဲဒ်အူဝဲဒ်သိးလၢတရူးလၢတရၣ်ဒ်သိးလၢနီၤ အဒွးတၢ်ဘၣ်န့ၣ်နီတဂၤတဲဝဲ ယကမၢဝဲဟဲဒွးဒ်တၢ် နီတစဲးဖိဝဲ. ပှၤတဲဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ်ဒီး မိၢ်ကၠံမါယၤဒီးပဃိဒီးပလဲၤ ဝဲလဲၤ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  ဟးဃုစးဝဲန့ၣ် ဘၣ်ဃးလၢဒူဖိအတဝီဖိန့ၣ် ပှၤဧၢ ဘၣ်ဃးလၢပှၤအိၣ်ဒူပူၤတဝီပူၤဖဲန့ၣ် ဘၣ်ဃးလၢပှၤသ့ဒ်သိးလၢပှၤဒွးတၢ်န့ၣ် တအိၣ်နီတဂၤယၤနၤ ဒီးတဲဝဲ ဘၣ်ဃးလၢတဝီဖဲဒီး ပှၤတဲဝဲတနၢ်ဟူယဲၢ်ဘၣ်ဒီး တဲဝဲမ့ၢ်တမံၤမ့ၢ်တမံၤဒီး နလဲၤစးဝဲလၢတဝီလၢဃၣ်ဃၢၤတဖျၢၣ်မးန့ၣ်. ဒီးဆၢကတီၢ်န့ၣ် တဲမိၢ်ကၠံမါယၤဒီးပလဲၤထီၣ်ဝဲန့ၣ် ဝဲလဲၤလဲၤတၢ်န့ၣ်ဘၣ်ဒီး လၢနတဝီအိၣ်ဒီးဖဲန့ၣ်တဖျၢၣ်ယဲၢ် တဝီအိၣ်ဖဲန့ၣ်တဖျၢၣ်ဒီး စးဝဲ ဖါတံၢ်ဧၢအံၤ ပှၤအိၣ်ဒူပူၤတဝီပူၤဖဲန့ၣ်နီၤ ဘၣ်ဃးလၢတရူးတရၣ်ဒွးတၢ်န့ၣ် နအိၣ်ယၤနၤ. ဒီးအိၣ်မၢတဲဝဲ ဖုသးပှၢ်အိၣ်ဖဲန့ၣ်ရၤန့ၣ် ဒွးတၢ်မၤမၤလီၤမၢတဲဝဲ. ဘၣ်ဖိတဲဝဲ အအံၤဒုးတဲဝဲ ကစၢ်ကၠီၤပၤဒုးနီၤ လိၣ်ဘၣ်လၢကိၢ်ကိၢ်ဂီၤဂီၤလီၤတဲဝဲ, မ့ၢ်ဟဲကွၢ်ခါန့ၣ်ခါန့ၣ်လီၤတဲဝဲ, တဲဝဲ, မ့မ့ၢ်ကန့ၣ်န့ၣ် တဲဝဲယကလဲၤဆှၢနၤဟံၣ်. တဲဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ် ပှၤလဲၤဆှၢဝဲန့ၣ်ဒီး ကကၠီၤပၤပျဲၢ်မိၢ်ကၠံမါယၤန့ၣ်, ဝဲလဲၤလဲၤတုၤဝဲလၢတဲဖုဒီးအိၣ်န့ၣ်, လဲၤကိးဝဲ ဝဲၢ်ဖု ဝဲၢ်ဖုဧၢ, ဝဲၢ် ဘၣ်လီၤတဲဝဲတၢ်လံၤခွါ, တမ့ၢ်ဘၣ်အံၤ တဲဝဲ ပှၤတမှံၤဟဲလၢနအိၣ်ဝဲနၤတဲဝဲ, ဒီးတဲဝဲ မ့ၢ်ဟဲထီၣ်လၢဒၢးပူၤဒီး တဲဝဲ မ့ၢ်ဟဲထီၣ်အီထံချီတဲဝဲ. ပှၤဒီးဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ် ကစီၤပၤပျဲၢ်မူကၠံမၢ်ယၤပလဲၤထီၣ်ဝဲန့ၣ်နီၤ လဲၤထီၣ်ဒီးဆ့ၣ်နီၤအိၣ်ဘှံးအိၣ်သါတကၠိၢ်ဖိ ဘျီညါန့ၣ်နီၤ, မ့မ့ၢ်လၢဖုသးပှၢ်န့ၣ်နီၤ တၢ်စးဒၣ်ဒီး ဘၣ်ဒီးယမနုၤဒုးလဲၤနၤ တဲဝဲတၢ်လံၤခွါဧၢ. တမ့ၢ်ဘၣ်အံၤ တဲဝဲဖု, အအံၤဒုးကစၢ်စီၤပၤဒုးနီၤ မ့ၢ်ဟဲကွၢ်နၤ တဲဝဲ, ဒီးဘၣ်လီၤတဲဝဲ, မ့ၢ်နလဲၤဒွးန့ၢ်ဝဲတၢ်ထံၣ်တဲဝဲ, မ့ၢ်အဒူပူၤအသဝီပူၤအခူအဝ့ၢ်တဘျီညါဒီး တၢ်လီၤဆီဘၣ်ဒိၣ်မး အအံၤဒုးတဲဝဲ မ့ၢ် ဟးဃုန့ၢ်အီၤဒ်သိးလၢသရၣ်မ့ၢ်လဲၤကွၢ်န့ၢ်အီၤတဲဝဲ, ဒီးတဲဝဲ, မ့ၢ်ဘၣ်လဲၤတလဲၤယၤတဲဝဲ ဘၣ်နီတမံၤဝဲလဲၣ်. ဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ်ဒီး အဝဲဃိးလီၤဒီးအဝဲလဲၤဝဲန့ၣ်နီၤ, ဝဲလဲၤလဲၤတၢ်ဒီးတုၤထီၣ်လၢ ကစီၤပၤခူဝ့ၢ်လံနီၤ. လဲၤတုၤလၢကစီၤပၤခူအဝ့ၢ်တဘျီညါန့ၣ်ဒုး, တဲဝဲဘၣ်ဒီးယမနုၤဒုးလဲၣ်နၤ တဲဝဲဖိဒိၣ်ကစၢ်စီၤပၤဧၢ. ပှၤတဲဝဲဖါတံၢ်ဧၢ အအံၤဒုး နဒွးန့ၢ်ဝဲသးတၢ်နီတစဲးဖိ, ဘၣ်ဃးလၢသးခူသးဝ့ၢ်ဒုးခါကန့ၣ်နီၤ ပှၤတမုာ်တခုၣ်ဒ်သိးလၢညါလၢၤဘၣ်တဲဝဲ. အအံၤဒုးသးခူသးဝ့ၢ်ဒုးနီၤ တၢ်အၢတၢ်သီဒုးဟဲဝဲနုာ်အါထီၣ်မးအါထီၣ်လီၤတဲဝဲ. ဒီးတဲဝဲ, မ့မ့ၢ်ဒ်န့ၣ်ဒုး တဲဝဲယကဒွးလၢသးထံၣ်ဒီး, ဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ်ဝဲန့ၣ် ပှၤ တဲဒ်သိးလၢ ဖုသးပှၢ်န့ၣ် ပဒွးန့ၢ်အီၤန့ၣ်နၤ ဒွး ဒွး, ပှၤ တၢ်ဒွးန့ၣ်ဟဲထီၣ်, တၢ်ဒွးန့ၣ်ဟဲထီၣ်ဝဲဒ်လဲၣ်န့ၣ် အအံၤဒုးဖုတဲပၠးနၤ, လၢအပူၤကွံာ်လၢ နပၢ်အိၣ်မူဒံးခါန့ၣ်, နပၢ်န့ၣ် အပၢဆိဒၣ်လၢနလီၢ်မ့ၢ်ဧါ, အပၢဆိဒၣ်လၢနမဲာ်ညါမ့ၢ်ဧါတဲဝဲ, လၢအပူၤကွံာ်ဒုးသးပၢ်တသံဒံးဘၣ်ဒီး ဘၣ်ဃးလၢခူလၢဝ့ၢ်ဒုးသးပၢ်ပၢဝဲဒၣ်မၢ်. နပၢ်ပၢခူပၢဝ့ၢ်လၢညါဒုးမၤသးဒုး အတၢ်ကတိၤဒုးဆူတကဲးတဲဝဲ, အတၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံဒုးစှၤတကဲး, အအံၤတဲဝဲလၢအပူၤကွံာ်န့ၣ်, နပၢ်န့ၣ် အဝဲပၢခူပၢဝ့ၢ်န့ၣ် ဘၣ်ဃးလၢပှၤမုၣ်ကမဲဖိၣ်ဃဲ, ပှၤကဲဖိၣ်ဃဲဆၢခိၣ်န့ၣ်နီၤ အဝဲတဲဝဲဒၣ်နအိၣ်လၢဒူပူၤဝီပူၤတန့ၢ်ဘၣ်တဲဝဲ, အခိၣ်ဃိန့ၣ် တၢ်လၢနတဲဖိၣ်ဃဲတၢ်န့ၣ်နီၤ, တမ့ၢ်ဖိၣ်ဃဲ မုၢ်ဆ့ၣ်မုၢ်ဂီၤဘၣ်နီၤ, ဖိၣ်ဃဲတၢ်န့ၣ် ကဲဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲအသူအပူၤ, အခိၣ်ဃိန့ၣ်နီၤ နီၢ်ကီၢ်န့ၣ် မ့ၢ်အိၣ်ဘၣ်လၢဒူပူၤသဝီပူၤလၢခူလၢဝ့ၢ်န့ၣ်နီၤ အခူအဝ့ၢ်န့ၣ်ကခုၣ်မၢ်တဲဝဲ, အအံၤဒုးတဲဝဲအမၤတၢ်ယၤဒုး ပှၤအခူအဝ့ၢ်ဒုး အတမုာ်တခုၣ်ဘၣ်တဲဝဲ. ဖိၣ်ဃဲတၢ်န့ၣ်ဒုး မ့ၢ်နဟးက့ၤအိၣ်ဘၣ်လ့ၤတက့ၤန့ၣ် အခူအဝ့ၢ်န့ၣ် တၢ်တခုၣ်ဘၣ်တဲဝဲ, အခူအဝ့ၢ်န့ၣ်ဒုး တၢ်အၢတၢ်သီဒုးကဟဲနုာ်လီၤအါအီၣ်ဒုးကွ့ၢ်ကွ့ၢ်လီၤတဲဝဲ. ပှၤနီၤ အအံၤဒီးတဲဝဲဖါတံၢ်ဧၢ ဒီးမ့ၢ်ဒ်ဘၣ်မၤယၤလဲၣ်နၤတဲဝဲနၤအံၤ, နကဘၣ်လဲၤကိးအိၣ်က့ၤအီၤမ့ၢ်န့ၣ် တဲဝဲ ဖိၣ်ဃဲဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခွါခံဂၤန့ၣ်, နလဲၤကိးအိၣ်က့ၤအီၤမ့ၢ်တန့ၢ်ဘၣ်ဒီး ဘၣ်ဃးလၢနခူနဝ့ၢ်ဒုးပှၤ တခုၣ်ဘၣ်တဲဝဲ. ပှၤဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ်ဒီး ဖိခွါဒုးမၤတၢ်ဘၣ်နီတပူၤဘၣ်, ဒီးတဲဝဲ, မ့မ့ၢ်ကန့ၣ် လၢခဲမုၢ်ဆ့ၣ်မးတဲဝဲ မ့ၢ်ဘၣ်လဲၤကွၢ်ဒီး တဲဝဲသးကလဲၤကွၢ်က့ၤ. န့ၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ် ဒ်သိးလၢ နတဲဖုသးပှၢ်န့ၣ် ပက့ၤဝဲဒၣ် ဒွးန့ၢ်တၢ်ဝံၤတဘျီညါတဝီန့ၣ် လၢနတဲမုၢ်ဆ့ၣ်ထီၣ်တဘျီညါန့ၣ် နကစီၤပၤဒီးအဒ့မုၣ် ဒီးအပျဲၢ်အဘီၣ်မူကၠံမးယၤန့ၣ် လဲၤဝဲလၢ ပှၤ လဲၤဝဲလၢနတဲဖိၣ်ဃဲအဖုဒီးနတဲဖိၣ်ဃဲအိၣ်န့ၣ်နီၤ, လဲၤလဲၤတုၤဘျီညါန့ၣ်နီၤ လဲၤတဲဝဲခွါဖိၣ်ဃဲဧၢ အအံၤဒုးတဲဝဲ မၤတဘၣ်ဘၣ်တဲဝဲ, ခါကန့ၣ်ဒုးတဲဝဲ ဘၣ်ဃးလၢခူပူၤလၢဝ့ၢ်ပူၤဒုးတဲဝဲ နမ့ၢ်တက့ၤအိၣ်ဘၣ်ဒုးတဲဝဲ တသ့ဘၣ်, အအံၤဒုးနဘၣ်က့ၤအိၣ်ညီနပှၢ်တၢၢ်လီၤတဲဝဲခွါဖိၣ်ဃဲဧၢ. ဒီးတဲဝဲ က့ၤအိၣ်ဘၣ်တဲဝဲ နပၢ်တဲပာ်လၢညါလံဒီး ဘၣ်ဃးလၢပှၤကဲဖိၣ်ဃဲပှၤမိၢ်တအိၣ် ပှၤပၢ်တအိၣ်ဘၣ်န့ၣ်နီၤ ဘၣ်ဃးလၢဒူပူၤသဝီပူၤန့ၣ်တဲဝဲ အတကြၢးတၢ်ဘၣ်, အအံၤဒုးတဲဝဲ ယအိၣ်ဖဲယလီၢ်ယကျဲ လၢပှၢ်တဘ့ၣ်ပူၤဒုးမုာ်လံမးတဲဝဲ, တဘၣ်တၢ်နီတမံၤဘၣ်တဲဝဲ. နမၤယၤန့ၣ်ဒုးတသ့ဘၣ်, တဲဝဲနမၤက့ၤ မ့ၢ်က့ၤအိၣ်ဘၣ်ဒုး ဘၣ်ဃးလၢဒူသဝီဒုး ဒူဖိသဝီဖိနီၤ သ့ၣ်အိၣ်တသ့လၢၤဘၣ်, လၢဃုာ်လၢယနာ်က့သ့ၣ်န့ၣ် ယအိၣ်တသ့လၢၤဘၣ်တဲဝဲ. တဲဝဲ သးတက့ၤအိၣ်ဘၣ် သးအိၣ်ဖဲလီၤ. ပှၤ နတဲမ့မ့ၢ်လၢနတဲဖိၣ်ဃဲအဖုန့ၣ်နီၤ တၢ်တဲဒီး တဲဝဲတၢ်လံၤခွါဧၢ အအံၤဒုးတဲဝဲ ပှၤဟဲဃ့ကညးနၤ ပှၤဟဲဃ့ဝံသးစူၤနၤနီၤ, ပှၤဟဲဃ့နၤတၢ်မၤစၢၤန့ၣ်နီၤ တဘၣ်လိၣ်ပာ်ဒ့ ပှၤကမၣ်ဘၣ်တၢ်လၢအပူၤကွံာ်န့ၣ် တလိၣ်လၢနဆိကမိၣ်လၢၤဘၣ် တဲဝဲ တၢ်လၢတၢ်ဝံၤန့ၣ်တၢ်ဝံၤလီၤ. ပာ်လၢနခိၣ်နူာ်ကိပူၤ ပာ်လၢနသးကံၢ်ပူၤလၢတဂ့ၤ, တၢ်လၢပကဲထီၣ်ပှၤကညီန့ၣ်နီၤ ပမ့ၢ်မၤတၢ်ဂ့ၤန့ၣ်ဒီး ပကထံၣ်တၢ်ဂ့ၤလီၤ တဲဝဲ. ပှၤဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်ဒီး အဖုတၢ်ကလုၢ်ထီၣ်ယၤန့ၣ်တဘျီန့ၣ် မ့မ့ၢ်လၢဖိၣ်ဃဲဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခံဂၤန့ၣ်ဝဲန့ၣ် တဲပာ်ပှၤတၢ်နီတမံၤလၢၤဘၣ်. တဲဝဲ မ့ၢ်ဘၣ်လဲၤဒုး တဲဝဲ ကလဲၤအိၣ်ဒီး တဲဝဲ. အါ တဲဝဲ လဲၤမၤစၢၤယၤန့ၣ်သ့ဝဲလဲၣ် တဲဝဲ. မ့ၢ်လဲၤဒီးလဲၤအိၣ်က့ၤဖဲန့ၣ်ယၤ တဲဝဲ. ကိးထီၣ်လိာ်သးဒီးဖံ ကိးထီၣ်သးဒီးနဖုန့ၣ်ဒီး တဲဝဲ လဲၤအိၣ်ဝဲခံဂၤသၢဂၤန့ၣ်ဒီး တဲဝဲ, ဒီးတဲဝဲလဲၤအိၣ်ယၤန့ၣ်ဒုး လဲၤအိၣ်သ့ပၠးလဲၣ်နၤ တဲဝဲ. အါ တဲဝဲလဲၤအိၣ်သ့ဝဲဒီး တဲဝဲ တမ့ၢ်ပှၤဂုၤပှၤဂၤ တဲဝဲ ပာ်လီၤက့ၤသးဒ်သိးဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်န့ၣ်ဝံၤလီၤ တဲဝဲ တဘၣ်တၢ်နီတမံၤဘၣ် တဲဝဲ. ပှၤတထံၣ်ညါန့ၣ်ဒုး မၤသ့မၤဘၣ်လၢၤဘၣ်နၤ. ပှၤဖုတဲဝဲ ဘၣ်လဲၤဧါ တၢ်အံၤဒုး ပှၤဟဲဃ့ကညးပှၤဒီးမဲာ်ထံဒီးမဲာ်ကၠီ ပှၤဒီးကၠီၤပၤဖိခွါဒုး လဲၤဃ့ကညးဝဲအဖးဒိၣ်, တဲဝဲ မ့ၢ်ဘၣ်လဲၤဒီးလဲၤ. မ့ၢ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ် အဝဲဟူးထီၣ်ဝဲန့ၣ်ဒီး ဒီပုၢ်လံၤခံဂၤသၢဂၤန့ၣ် ဝံၤထီၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဘိၣ်တၢ်စၢၤန့ၣ် ပၠးထီၣ်ဝဲဒီးကၠီၤပၤဖိခွါခံန့ၣ် ပၠးထီၣ်ဝဲန့ၣ်ဒီးကၠီၤပၤဖိခွါခံဘျီယၤန့ၣ် ပဟးက့ၤဝဲန့ၣ် ဟးက့ၤ ဟးက့ၤ ဟးက့ၤဒီးတုၤဒီးဝဲလၢတဲလၢခူအဝ့ၢ်န့ၣ် ဟးက့ၤအိၣ်ဝဲဖဲန့ၣ်ဒီးကၠီၤပၤခူအဝ့ၢ်ဖဲန့ၣ်ဒုး ခံသီသၢ သီ ဝါ ဘၣ်ဒီးလၢနတဲတၢ်တနၤန့ၣ် တမျၢ်ခိၣ်နၤန့ၣ်ဟဲလီၤဒီးလံနၤ. တမျၢ်ခိၣ်နၤဒုး လၢနတဲအမၤသံဝဲန့ၣ်ကစၢ်ကၠီၤပၤတၢ်န့ၣ်နီၤ ဟဲလီၤဝဲဒၣ်အပျဲၢ်ဒီးအဘီၣ်န့ၣ် ပှၤမ့မ့ၢ်လၢနတဲကၠီကွံာ်လၢဒီးကၠီကွံာ်လၢ သ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လံနၤ. အအံၤဒုးကၠီ, အအံၤဒုးတမျၢ်ခိၣ်နၤဒုးဟဲလီၤဒီးလံတဲဝဲ. အၢဒီးတဲဝဲ အအံၤ တဲဝဲ ပကဘၣ်အိၣ်ခိးခိၣ်လီၤ ပှၤအံၤဒုးတဲဝဲ ပကဘၣ်သ့ ပကဘၣ်လ့ဝံၤလီၤ. ပမ့ၢ်တသ့မ့ၢ်တလ့အီၤဘၣ်ဒုး ဘၣ်ဃးလၢဒူဖိတဝီဖိဒုးနီၤ တအိၣ်ဘၣ်တၢ်မုာ်မုာ်ခုၣ်ခုၣ်ဘၣ်တဲဝဲ. ပှၤတထံၣ်ညါန့ၣ်ဒီးကၠီကွံာ်လၢဒီးကၠီကွံာ်လ့န့ၣ် အိၣ်ခိးဝဲဒၣ်န့ၣ် အိၣ်ခိးအိၣ်ခိးအိၣ်ခိး ဝါတထံၣ်ညါဒီးတၢ်ဟဲလီၤလံနၤ လၢဟဲလီၤတထံၣ် ညါန့ၣ်ဒီး ပျဲၢ်ဒီးအဘီၣ်န့ၣ် ဝဲတၢ်ဘျ့းကျီဝ့ဝီဒၣ်ဖဲန့ၣ်ဒုး ပှၤနမၤသ့မၤဘၣ်လၢၤဘၣ်တမျၢ်န့ၣ် အစံၣ်ဒီးစံၣ်တချုးနီၤ အစံၣ်ဒီးလူၤကျီလူၤကျီဝဲဒၣ် ဝၤဖီၣ်န့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢနတဲအခိၣ်ဒိၣ်တဂၤန့ၣ်. ဝါ မ့မ့ၢ်လၢနတဲကၠီကွံာ်လၢဒီးတဲဝဲဒၣ် နၤဒုး နအိၣ်လၢနတဲဒူပူၤတဝီပူၤတဲဝဲ နကစၢ်ဖံးအီၣ်နမုာ်မၤအီၣ်နမုာ်ဒီး နလုၢ်အီၣ်နနီၢ်ခိသးသမူလၢနကဘၣ်ဟးတမျၢ်လၢ်ယၤလၢ်. အ့ တဲဝဲ သးဖံးအီၣ်တၢ်တကဲ သးမၤအီၣ်တၢ်တကဲဘၣ်ဒီး တဲဝဲ သးဘၣ်မၤအီၣ်ကလီၤ. တဲဝဲ တမ့ၢ်မၤအီၣ်ကန့ၣ် ယကဟ့ၣ်က့ၤနၤတၢ်ဘူးလဲၣ်တဲဝဲ. ဘၣ်ဃးလၢဒူဖိတဝီဖိန့ၣ် ဘၣ်မၤအီၣ်တၢ်လၢနနၤတချုးဘၣ်တူၢ်ကိၢ်တူၢ်ဂီၤ နဲဒၣ်အိၣ်ဒီးနကဟဲမၤသံဒူဖိတဝီဖိဒီး နကဟဲတမျၢ်တၢ် အအံၤဒုးတဲဝဲ ပျဲက့ၤနၤလၢၤဘၣ်တဲဝဲ ယကမၤနၤတုၤလၢ မွဲယလီၤတဲဝဲ. အ့ တဲဝဲ မၤသံယၤတဂ့ၤ တဲဝဲ ယသံတဘူၣ်ဒံးဘၣ် ဒီးလၢခံလၢလာ်ဒီး တဲဝဲ ယတဟဲလၢၤဘၣ်. ဒီးနၤန့ၣ်နကဲမရၤလဲၣ်တဲဝဲ. အ့ ယကဲမရၤ တလိၣ်ကးဘၣ်တဲဝဲ သးအံၤန့ၣ် သးကဲပှၤဂ့ၤလီၤတဲဝဲ သးတကဲတမျၢ်အၢသီဒ်သိးနၤဘၣ်နီၤ. မ့ၢ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ် ပှၤန့ၣ်ကၠီကွံာ်လၢန့ၣ် ထုးထီၣ်ဝဲဒီးနၤပာ် ကျီဝဲန့ၣ် ခိၣ်သၣ်ဃံန့ၣ် ကိာ်ဘိန့ၣ် တဲထုးလီၤပသံ ဝဲနီၤ တမျၢ်တၢ်န့ၣ်နီၤ တမျၢ်ခိၣ်ဒိၣ်တၢ်န့ၣ်နီၤ. ပှၤတထံၣ်ညါန့ၣ် မ့မ့ၢ်လၢအပျဲၢ်အဘီၣ်လၢနီၤ နၤပာ်က့ၤက့ၤနီၤ နီၤလၢတ့ၢ်လၢန့ၣ် က့ၤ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 လီၤမၢ်ပ့ၤနီၤ. လၢနတဲမုၢ်ဆ့လၢဝါတဘျီညါန့ၣ်နီၤ ပှၤန့ၣ်ကၠီကွံာ်လၢန့ၣ်တဲဝဲန့ၣ် ဒူဖိတဝီဖိဧၢတဲဝဲ အအံၤဒုး တၢ်ပျံၤတၢ်ဖုးဒုး အတအိၣ်လၢၤဘၣ်နီၤ ဘၣ်ဃးလၢတ မျၢ်တၢ်န့ၣ်ဒုး အအံၤဒုးတဲဝဲ သးစ့ဝံၤအီၤဝံၤလံ တမျၢ်ခိၣ်ဒိၣ်ကတၢၢ်တၢ်န့ၣ် အိၣ်က့ၤလၢအပျဲၢ်အဘီၣ်လၢန့ၣ် ဘၣ်ကိးကးရဲၣ် တၢ်ဟဲဝဲတဘူၣ်လၢၤဘၣ်တဲဝဲ. ပှၤဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ် ဒ်သိးလၢနတဲ ဒူဖိတဝီဖိနၢ်ဟူဒၣ်ယၤန့ၣ်ဝဲ ပှၤသးခုဒီညီတစဲးဖိယဲၢ်နၤ. မ့မ့ၢ်လၢနတဲကၠီၤပၤဖိခွါဒီး ဘၣ်ပိၢ်တဲဝဲ ဖိၣ်ဃဲတဂၤဒီး တဲဝဲ သးကဒုးအဲၣ်ညီက့ၤဒီး သး ဒ့မုၣ်ဒ်လဲၣ်နၤ. ပှၤနတဲဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ်နီၤ ဝဲလဲၤကးဝဲနီၤ ဝဲလဲၤကးဝဲ တမ့ၢ်ဘၣ်အံၤ တဲဝဲ ခွါဖိၣ်ဃဲဧၢ နၤတဂၤဒီး ဘၣ်ဃးလၢနတၢ်သ့တၢ်ဘၣ်ဒီး ဖးလၢဖးပှဲၤညါ. အအံၤဒုးတဲဝဲ နက့ၤအိၣ်လၢ ဘၣ်ဃးလၢခူချၢလၢဝ့ၢ်ချၢတသ့လၢၤဘၣ် တဲဝဲ. နကဘၣ်အိၣ်ပၢက့ၤခူပၢက့ၤဝ့ၢ် ဖဲအံၤလီၤ တဲဝဲ နကဘၣ်အိၣ်က့ၤတသးဖဲလီၤ. အါ တဲဝဲ နမၤယါန့ၣ်သ့ဝဲလဲၣ် ပှၤဝဲဒၣ်ပကဲဖိၣ်ဃဲလီၤမိၢ်ဒီး တဲဝဲ. အအံၤတမ့ၢ်ဘၣ် သးကဒုးခါညီနၤဒီး သးဒ့မုၣ်တဂၤထဲနၤ တဲဝဲ. အါ ပအဲၣ်ဘူၣ်ဝဲလဲၣ် ဒ့မုၣ်ဒီး တဘၣ်လိၣ်ဒုးခါဒီးယၤဘၣ် တဲဝဲ ဒုးခါလၢသးပုၢ်န့ၣ် တဲဝဲ လၢကၠီကွံာ်လ့န့ၣ် တဲဝဲ ဒီးသးအဲၣ်ညီဘၣ်အံၤ. ပှၤတဲဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ် ဝဲက့ၤကိးဝဲန့ၣ် ပုၢ်ကၠီကွံာ်လ့န့ၣ်နီၤ ပှၤတဲဝဲ ပုၢ်ဒီး အအံၤဒုး ကၠီၤပၤမၢလဲၤလၢအိၣ်ထံး. အဝဲလဲၤဃီၤတုၤဘျီညါန့ၣ် တဲဝဲခွါဧၢ, အအံၤဒုး တဲဝဲ သးဒ့မုၣ်ဒုးအိၣ်တဂၤလီၤ တဲဝဲ, သးကးလၢနကၠီဒုး ပှၤနကၠီဒုး တဲဝဲ မၢဒုးအဲၣ်လၢနၤ, အအံၤ တဲဝဲ နအဲၣ်က့ၤဒီးသးဒ့မုၣ်ထံ. အါ တဲဝဲ သးဒုးသးတအဲၣ်ဘၣ်, တဲဝဲ သးန့ၣ် တမ့ၢ်လၢသးမၤသံတမျၢ်ဘၣ် တဲဝဲ, လၢသးကၠီ သးကၠီမၤသံတမျၢ်န့ၣ် ဘၣ်ဒုးအဲၣ်လၢသးကၠီလီၤ တဲဝဲ. မ့မ့ၢ်လၢသးဒုးသးတအဲၣ်ဘၣ် တဲဝဲ. ပှၤတထံၣ်ညါဒုးမၤသ့မၤဘၣ်လၢ်, မ့မ့ၢ်လၢနတဲကၠီကွံာ်လၢ တဲဝဲကၠီန့ၣ် ကၠီဧၢ အအံၤဒုး တမ့ၢ်ဒၣ်တၢ်ဝံတၢ်ကၠီဒီး မ့ၢ်ဒၣ်နဘူၣ်နခံလီၤ. အအံၤဒုး တဲဝဲ, ပှၤမ့ၢ်မၢအဲၣ်ဒီးအဲၣ်အီၤတခီ တဲဝဲ, မ့မ့ၢ်လၢယၤန့ၣ် သးဝဲန့ၣ်သးဃုက့ၤလၢခံန့ၣ်ဘၣ်လီၤ တဲဝဲ တဘၣ်တၢ်နီတမံၤဘၣ်. အအံၤဒီး တဲဝဲ နမ့ၢ်အိၣ်က့ၤဖဲဒီး ပၢက့ၤခူပၢက့ၤဝ့ၢ်န့ၣ် ဒီး တဲဝဲ ပအိၣ်က့ၤနၤ ဒီးပဖုတဲဝဲ, အိၣ်က့ၤဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခွါခံဂၤဒီးပဖုတဲဝဲ, အိၣ်က့ၤ အိၣ်ဘၣ်က့ၤဝဲဖဲဒီး ကကိးညါဝဲတစဲးဖိဧါ တဲဝဲ, မ့ၢ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ်ဝဲဒီး မ့မ့ၢ်လၢကၠီကွံာ်လၢယၤဒီး တဲဝဲဒၣ်နတဲ အကၠီကၠီကွံာ်လၢယၤန့ၣ် အကၠီကၠီကွံာ်လၢယၤဒီး မ့ၢ်ဘၣ်အဲၣ်ဒီးအဲၣ်ယၤ တဲဝဲ တဘၣ်နီတမံၤဘၣ်, မ့ၢ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ်ဒီး ပှၤ မ့မ့ၢ်လၢကၠီပာ်ဖိခွါဒီး အိၣ်ဝဲဒၣ်ဖဲန့ၣ်ခံသီအသၢသီန့ၣ် ကတဲာ်ကတီၤဒီးပှၤ ဘၣ်ဃးလၢအလီၢ်အကျဲန့ၣ် ဘၣ်ဃးလၢတၢ်ကတဲဃုာ်ဖျီဃုာ်ဝဲဒၣ် အဖိမုၣ်ဒီးဒဲဖိၣ်ဃဲကၠီကွံာ်လၢန့ၣ်နီၤ, အမုၢ်နံၤမုၢ်သီဒုးတုၤလံနီၤ, အမုၢ်နံၤမုၢ်သီတုၤတဘျီညါန့ၣ် လဲၤတဲဘၣ်ဝဲဒူဖိတဝီဖိအပိာ်အိၣ်ဖျဲၣ်တဝီပူၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တဲဘၣ်ဝဲဒၣ်ခဲလၢာ်ကၠီပျီလီၤနၤနီၤ, တဲဘၣ်ဝဲဒၣ်အအံၤ တဲဝဲ ဖိၣ်ဃဲကၠီကွံာ်လၢဒုးခါက့ၤန့ၣ်ဒုး တဲဝဲ ပှၤကဒုးအဲၣ်အီၤဒီးကၠီပာ်ဖိမုၣ်လီၤနီၤ, အအံၤဒုးဘၣ်ဃးလၢဒူဖိတဝီဖိအိၣ်ဖျဲၣ်သ့ၣ်တဖၣ်ဒုး မၢလဲၤကိးဒ်နီၢ်ဂၤဒဲးတဲဝဲ ဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ်နီၤ ပှၤနၢ်ဟူတၢ်ကလုၢ်ယၤန့ၣ်ဝဲတဘျီညါဝဲလၢနတဲမုၢ်ဆ့ၣ်ထီၣ်တဘျီညါန့ၣ် ပှၤဟိးထီၣ်န့ၣ် ပှၤတဲလီၤသးကဲ ပကလဲၤအီၣ်ကၠီပာ် အဖိမုၣ်မ့ၢ်အီၤတဲဝဲ, ဒီးနီၤ ပှၤကွဲးလီၤသးဒီဒူၣ်ဒီထၢ ပှၤလဲၤအတုၤတဘျီညါဒီး လၢအီၣ်ကျါဒီးအီၣ်နီၤ လၢအီၣ်ဝံၣ်ကျါအီၣ်နီၤ ဘၣ်ဃးလၢတၢ်ဖံးတၢ်ညၣ်န့ၣ်နီၤ မၤဝဲဒၣ်နတဲလၢလၢပှဲၤပှဲၤယ့လီၤနီၤ. ပှၤဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ်နီၤ ဖိၣ်ဃဲန့ၣ် အဲၣ်ဝဲဒၣ်အမါဒီး ဘၣ်ဃးလၢတၢ် အီၣ်တၢ်အီသ့ၣ်ဖိမ့ၢ်ဖိဒုး မၤအီၣ်ဝဲဒၣ်နတဲသၢနံၤဒီးသၢနၤပှဲၤပှဲၤယ့လီၤ. ပှၤတထံၣ်ညါဒုးနီၤ ပှၤတ့ဃုာ်ပှၤဖျီဃုာ်အီၤဒုး ဝံၤစ့လ့လၢာ်လံနီၤ တထံၣ်ညါန့ၣ်ဒုး မ့မ့ၢ်လၢနတဲဖိၣ်ဃဲကၠီကွံာ်လၢန့ၣ် ဖဲန့ၣ်တဘျီန့ၣ်ဒီး အိၣ်က့ၤဝဲဒၣ်ဒီးအမါန့ၣ်နီၤ ဘၣ်ဃးလၢနတဲ အကၠီအခူအဝ့ၢ်တဖျၢၣ်န့ၣ်ဒီး တမျၢ်လၢအအၢသီတဒူၣ်န့ၣ် တုၤဖဲန့ၣ်ဒီး ဟဲက့ၤဝဲတဘူၣ်လၢၤဘၣ်. ဒူဖိတဝီဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး ဖံးအီၣ်မၤအီၣ်တၢ်သ့ၣ်န့ၣ် တလိၣ်ပျံၤတၢ်တလိၣ်ဖုးတၢ်လၢၤဘၣ်နီၤ အိၣ်ဘၣ်က့ၤဝဲဒၣ်နတဲမုာ်မုာ်ခုၣ်ခုၣ်လီၤနီၤ လၢအပၢ်အခူအဝ့ၢ်န့ၣ် ပၢဘၣ်က့ၤဝဲဒၣ်နတဲလၢမုာ်မုာ်ခုၣ်ခုၣ်ယ့လီၤ တဘၣ်လိၣ်ပျံၤတၢ်ဖုးတၢ်နီတမံၤလၢၤဘၣ်. တထံၣ်ညါန့ၣ် က့ၤအိၣ်က့ၤဝဲဒၣ်နတဲဒီဖုလံခံဂၤသၢဂၤန့ၣ် ဒီးနတဲဒီးအမါန့ၣ် တထံၣ်ညါန့ၣ်ဒီး အိၣ်ဃုာ်ဆိးဃုာ်နတဲထီၣ်ဖိနီၣ်လံၤဝဲဒီးနတဲကတၢၢ် ဖိၣ်ဃဲဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခွါခံဂၤနီၤ ကၠီကွံာ်လၢဒီးကၠီကွံာ်လံနီၤ ဒီးတမျၢ်လၢအအၢသီနီၤ ကၠီ ပာ်လၢနီၤဟးကွံာ်အီၤ ဒီးတၢ်တဲဖျၢၣ်ဒုးဒီးအဂ့ၢ်အကျိၤဒီးကတၢၢ်ဝဲဖဲလီၤ. ပသးခုစံးဘျုးဘၣ် မုၢ်ဂၤဖးတံၢ် ပှၤဒိကနၣ်တၢ်ဖိကိးဒ်နီၢ်ဂၤဒဲး လၢဟဲကနၣ်စၢၤပတၢ်လၢပျၢၤသ့ၣ်တဖၣ် လၢသုဟဲဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါပှၤဒီး ပတဲတၢ်ဒီးပသူၣ်ခုသးခုဒိၣ်မးနီၤ. မ်သုကမၤန့ၢ်အီၣ်ကဲ ပူၤဒုၣ်ပူၤဒါ ကိးဒ်နီၢ်ဂၤဒဲး, မ်ယွၤကဆိၣ်ဂ့ၤသု ကိးဂၤဒဲးန့ၣ်တက့ၢ်. တၢ်ဘျုး.